Depuis 1851, la Confrérie des Vignerons a fait, au mois de mai, sur quelques emplacements, la proclamation de la fête en bon vieux patois de Vevey. Ce texte fut rédigé et lu par M. Henri Blanc, directeur de l'école de viticulture en Praz, à Vevey. Bravo concitoyen, l'Abbayî dâi Vegnolan l'a dècidâ de fére sa balla fîta et lè conset l'ant arretâ que sè farâ lè 4, 5, 7, 8, 10 et 11 dâo mâi d'août que vin. L'è cein que no vegnein vo z'annoncî. L'è sa balla fîta que no tignein lo mé à Vevâi, yô l'è la meillâora partya de noûtr' iretâdzo. Lâi a fermo grand tein que noûtrè pére-grand l'ant coumeincî à fîtâ la vegne et lè z'ovrâi de la terra, et ti lè yâdzo la fîta l'a ètâ pllie granta et pllie balla. Ti clliâo que l'ant guegnâ ne pouant pas l'âoblliâ. Lè conset de l'Abbayî savant que l'ant rîdo à fére, mâ farant tot cein que porrant po que la fîta de sti an fasse honneu à Vevâi et que pouésse pidâ à clliaque que sè sant fîtâye dein lo tein. Lè conseillé sè recoumandant âi z'autoritâ et à trèti po que sâi bin coumeint l'a adî fé. Noûtron payî l'è dru et benéze, du grand tein n'ein min de guierra. No faut ître recougnesseint et que dein du grand tein oncora, no satsein restâ honnîto et sacro à l'ovrâdzo. Vive noûtra Suisse, vive noûtron canton de Vaud, vive Vevâi! Âo nom dâi conset de l'Abbayî dâi Vegnolan, l'abbé-président Émile Gaudard.